So hello friends, welcome back to my YouTube channel. Joto no tre pla phaikam ya pha ni YouTube channel o. So friends, chung bangma videos nai le ha YouTube ni tui ye, brekhe YouTube channel start khe nai, hing khe YouTube channel tma no tui ye start khe nai, hing khe brekhe chung mobile phone bai YouTube channel start khe nai, ba YouTube channel create khe ye chung, abo dei ma rao bangma rung ha, hing khe rungpai man pho khe chung tre pho si ha je YouTube video mobile bai record khe ye, chung mobile bai no editing khe ye, mobile bai no upload khe ye, chini channel no chung starting khe mai hing ye. So friends, tini yo khe chung silai nai hing khe YouTube ni le chung brekhe income mai phi. Chung abo no pho si nai nangnai, baha brouh si ya tong ou YouTube ni brekhe chung income mai phi. So chung bangma videos no nuh ou YouTube ni $100, $500, $1000 bodei khe chung bangma YouTube o video nuh ou. Arpho chung baha brouh si ya je YouTube ni brekhe income phai. So ang tini sakhnari nai bo video no paithaohma jora nai tong di. Hing khe channel no taoh pho subscribe khe ya kho, hing khe channel no subscribe khe tini hing khe bell icon no on khe tini, bodei khe tre buskang wo video joto no le skang mai songmo panda. So friends, hing khe phai di chung poila wo no silai nai YouTube ni brekhe chung income mai. YouTube ni brekhe income mai hingmo khe, poila khe nini YouTube channel 1000K subscriber ong nai nangnai, 1000, sorry, 1000K ya, 1K subscriber complete ong nai nangnai. 1K means 1000 subscriber kani nangnai. Abo ni pore nini tre keha criteria khe 4000 hours nini complete khe ni nangnai as a YouTube ni criteria. Abo dei khe nini 1K subscriber complete hing khe 4000 hours complete ong hing khe nini YouTube channel wo keha monetization hing ye phai ou, option enable khe naima, monetization ni enable khe naima ni keha option phai ou. Abo khe tma hing khe friends, abo no chini YouTube ni through dei chung income mai naima. Hing khe YouTube ni le brekhe income mai hing khe, actually chung YouTube ni income maimo khe Google AdSense means Google advertising. Chung Google advertise ni se income generate mai ou. Chung nuh khna, nang bangma video wo no nuh khna je YouTube wo nai hing khe chung skip khe naima keha advertise phai ou. Suddenly chung videos rao nai tong phuh wo chini thing yo aro advertise rao phai tong ou. Hing khe bangma bodei khe skippable advertise tong ou, hing khe tola wo chung bodei khe side wo tola wo nuh ou je banner ads. Abo dei khe ma rao chung advertisement nuh ou aro steh steh khe Google ni. Ei abo advertise ni se chung no income ri ou, hing khe abo advertise le sbo khe hing khe Google. Google se abo advertise service provide khe ou, hing khe YouTube bai brang connect tong ou. YouTube wo chung advertise phnuh ye income generate khe ou, joto suh abo advertising yo nini clicking ong nai, asuh no nini income pho generate ong ou. So bodei khe no chung YouTube wo income chung mai ou, hing khe chung YouTube ni hing khe chini bank account wo le brekhe phaiphi nai. Hing khe actually Google advertising to chung no dollar wo se rang ri ou, dollar hing khe abo dollar ma chini bank account, Indian bank account wo le brekhe phaiphi nai hing khe, abo khe automatic no brang Indian no transfer khe ri ou, Indian rupees wo transfer khe ri ou abo. Chini Indian bank wo brekhe rang phai mi hingmo khe, abo khe nini keha Google AdSense account nangnai. Google AdSense account no nini chung nai di, YouTube wo le directly bank account le chung link khe ya. Chung Google AdSense wo se chini bank account no link ma khe ou. Abo khe se jang YouTube wo khe bo chini advertise show ong nai, advertise show ong khe aro joto suh revenue je clicking je revenue generate ong ou, abo chini Google Ads wo show khe nai, hing khe abo Google AdSense ni khe chung no bank account wo transfer khe ri nai, Google AdSense bai se chini bank account no link ma khe ou. Abo dei khe se YouTube ni chini income generate ong ou. So friends, basa no sa naima Google bai nini YouTube connect ong ye se chini income phai ou. So I hope friends nrao mchi khna brekhe YouTube ni chung brekhe income generate khe mai. So bodei khe sudu Google advertising ni ya, nung YouTube channel nini tong hing khe nini thing yo kaham subscriber, nini thing yo kaham followers tong hing khe nung tre tre lama gbangma tong ou. Without Google AdSense, Google advertise sara pho nung bangma income khe naima ni lama tong ou. So chung buskang wo tre video abo no tui ye salai nai. So tini jora le asuh nung nai ha. So nrao mchi ya hing khe comment box wo comment sungmai ou, khe tre pla sa ni jo nrao aini channel no taoh pho subscribe khe ya kho ong tong si hing khe channel no subscribe khe tini, hing khe bell icon no pho sing ni ta pho di, tma hing khe new video joto no le skang ang upload khe khe nrao uaingsouhma panda ou. So tini jora le asuh no, joto no khakchang ha.